Bonn apremidi tou bann zabitan Maldives. Bonn apremidi tou bann zabitan Kandahar. Si i annan ki sorti Quincy, si i annan ki sorti Ma Constance, Hangar, La Retraite, La Gogue, North East Point, tou lezot kanton Anse Etoile, mon swet zot en tre bonn apremidi. Pour mwan i en gran plezir ki mon'n ganny swazir par LDS pour reprezant sa bann dimoun dan pli gran distrik dan Sesel, se Anse Etoile. En distrik ki lo lalis voter i annan preski 4100 dimoun. En kantite dimoun. Ozordi mon ti le fer trwa pti size avek zot. Premyerman, mon ti pou entrodwir mon lekor. Dezyenmman, mon ti pou koz lo lenportans Lasanble Nasyonal. E trwazyenmman, mon ti pou koz en pe lo nou distrik Anse Etoile. Alor lo mon menm, mon apel Ahmed Afif. Mon ti ne le 6 Zanvye 1967, Lopital Victoria, 49an lo mon latet. E pandan sa dernyen 21an, mon'n privilezye pour mwan en zabitan Anse Etoile. Avek tou limilite mon vin devan zot pour dir avek zot ki mon santi mon kapab fer en louvraz pour Anse Etoile. Mon santi mon kapab deservi sa ki zot, zot bezwen. Mon konn sa distrik, mon konn en pe son problenm, e mon kontan ki LDS i donn mwan loportinite pour mwan kapab deservi zot. Akoz nou bezwen en Lasanble Nasyonal ki performant? Akoz mon dir performant? Eski zot krwar sa Lasanble Nasyonal ki la ozordi i pe delivre dapre sa ki i sipoze fer? Mwan mon pou dir zot, ki zot krwar zot? I pe delivre sa ki i sipoze fer, sa Lasanble Nasyonal? Mwan mon pou dir zot non, i pa pe delivre. E se sa rezon ki nou, nou pe dir fodre met nouvo dimoun dan sa Lasanble. Mon pou sit zot detrwa legzanp tre senp. Se sanmenm sa Lasanble Nasyonal ki an Septanm 2015, zis detrwa mwan pase, ti dir ki Perseverance fodre vin en distrik. I ti dir ki i enportan ki tou dimoun i kapab vot pour zot prop MNA Perseverance. Apre sa nou pa'n tann nanryen. Apre sa, Lepep, le 5 Desanm 2015, konm dir Ton Pat, ler nou ti shower zot, nou ti ganny 52%, e li ti ganny 48%. I fer en kout rezon. I dir, be tyonbo en kou, Perseverance i pa en distrik ozordi li. Be si nou fer li en distrik, sa bann dimoun ki dan Perseverance ki reste Anse Etoile, i annan 134 zot. E lezot distrik ankor, sakenn ou pe koz apepre 90 a 100 dimoun dan sak distrik, ki ozordi i dan diferan distrik. Me si zanmen zot fer li en distrik konman Perseverance, i pou ganny tire dan sa bann distrik e pou kas zot pake, pou tir kann dan zot pake. E ki zot pou gannyen? Zot krwar zot pou ganny en Perseverance konman en distrik, me zot pou perdi bokou lezot distrik. Parey Grand Anse, Anse Etoile zot pa perdi, zanmen zot in gannyen. Me zot a perdi lezot, Pointe Larue, zot a perdi Cascade, Anse Royale, Anse Aux Pins. Alor ki zot fer? Zot fer konmsi zot in bliy net sa zafer Perseverance la. Personn pa koz lo la. Se pour sa rezon ki mon dir sa Lasanble Nasyonal pa performant. Si i ti performant, i ti pou kriy Egzekitiv, i ti pou kriy Prezidan, i dir, chief, be ki mannyer ou'n fer nou al lev lanmen pour dir wi, en bon zafer pour annan Perseverance, be apre nou pa tann nanryen kou? Ki vo en Lasanble ki pa konnen ki direksyon i pe ale? Mon pou donn zot en dezyenm legzanp. Zot a rapel nou ti koz lo koripsyon. E ankor, mon tourn ankor lo Lasanble Nasyonal. I annan keksoz pour fer avek li. Ler nou ti koz lo koripsyon, nou ti dir ti annan $50 milyon ki ti disparet. E wi, mon pou dir ankor, disparet dan kof gouvernman an Septanm 2002. Kan nou ti sorti ek sa koman lopozisyon lannen pase, toudswit zot sot anler, anvoy Minis pour Finans dan Lasanble, i dir sa bann boug i lalang. Sa bann lakizasyon 50 milyon dolar in perdi, pa vre ditou. Zot dir nou pou al pli lwen, nou pou fer en lanket ladan, e nou pou servi nou Lasanble Nasyonal pour li fer en lanket dan sa zafer. Be mon eksplik zot ki ti arive dan sa lanket, dan sa Lasanble Nasyonal ki mon dir pa performan. Lannen pase an Septanm, zot fer kwa? Zot donn en somonn Minis Finans, Msye Adam, vin dan Lasanble, i dir, "Ale, Chief, eksplik nou ki mannyer sa zafer 50 milyon dolar ti pase, eksplik nou en pe." Minis i dir, "Onorab, ti annan en 50 milyon dolar ki ti antre. Ti annan. E nou'n pran sa larzan, nou'n donn SMB pour li aste manze avek." Prezan Lasanble i dir ek li, "Ou annan rekord kan ou ti ganny sa larzan, kan ou ti donn SMB sa larzan?" Zot konnen ki larepons i donn Lasanble? E Lasanble pa dir nanryen. I dir, "Be ou konnen, mon anvi donn zot rekord mwan. Selman dan gouvernman, nou annan zis rekord pour dernyen 5 an." Sa ti lannen pase an Septanm, devan Komite Finans Lasanble sa. Prezan, ler i dir ek ou, ou napa rekord apard dernyen 5 an. Be mwan, mon asire zot, zot tou zot annan en loan avek labank, menm ek HFC, ek gouvernman. Konbyen zot ki'n pran housing loan ki annan plis ki 15 an, i annan ki ankor pe peye? Be si apre 5 an napa rekord, be aret pey tou keksoz, parski rekord in perdi. Ou le dir mwan, en gouvernman responsab ki'n ganny loan depi 1977, 78, be oli sa bann rekord, si ou perdi tou keksoz apre 5 an, pa egziste? Ki mannyer ou pe kontinyen pey sa bann loan, ou napa rekord? Ou annan rekord pour tou keksoz, zis sa 50 milyon dolar ki ou napa. Sa i en legzanp. Mon montre zot ankor kot Lasanble Nasyonal prezan i dir, "Be Chief, nou dakor ek ou rapor, ou'n vin eksplik nou, nou satisfe ek sa leksplikasyon ki ou'n donn nou. Nou konpran pour dir apre 5 an napa rekord. Mersi bokou, Chief, ou kapab tourn dan ou biro ziska lot lanket i monte. Si zanmen en zour dan ou tirwar ou trouv en file ki mark sa zafer 50 milyon dolar, vin devan nou, donn nou detay." Be eski sa en Lasanble serye? Eski sa se en Lasanble responsab? Pour mwan non. Donn zot ankor en lot pti legzanp. Zot tou zot desann anvil, zot tourn bag en pti labyer kot Pirates Arms. Ozordi in aplati. Zot dir koumsa zot pe al fer batiman. Lekel sa zot? Sa zot se fon pansyon. Fon pansyon ki ou ek mwan nou'n pey tou le mwan en bout nou saler ladan. Aktyelman 2% tir lo mwan, 2% mon anplwayer i mete, i fer 4%. En dimoun ki ganny 10 000 roupi par mwan, tou le mwan i pran 400 roupi, i met dan fon pansyon. Fon pansyon i anmas en kantite larzan tou le mwan. Gouvernman li, i konnen sa pa son larzan li. Pa pour li sa larzan. Se larzan pansyoner, dimoun ki'n kontribye e travayer. Gouvernman i met en board ki ansarz, ki Prezidan Msye Michel ki apwente sa board. I met zot ansarz sa larzan ziska ler nou vye, i dir i a donn nou en pe sa larzan. Sa fon pansyon prezan i pran sa larzan ozordi, i dir koumsa, ou konnen, be i annan li pros 2000 milyon roupi. Pa 1 milyon roupi, 2000 milyon roupi ki li i pe pran isi, met laba, met dan kont, e i dir, "Be ou konnen, sa zafer met larzan dan labank la, mon pa ganny gran lentere ladan sa. Alors mon pe al pran zot larzan, mon pe al met dan en batiman. Batiman i donn mwan rent, mon a ganny plis rannman, mon a nobou pou pey pansyoner en pti pe plis larzan." Se koumsa ki i dir. Nou napa problenm ek sa nou. Me ou pa kapab vin dir nou ou pe al pran sa larzan, 450 milyon roupi. 450 milyon roupi ki vo, ki lekivalan ki ou kapab konstri 450 lakaz. Ou pe al pran larzan ki ou ti pou depanse pou fer 450 lakaz, ki sakenn i kout 1 milyon roupi, pou ou al fer en batiman kot Pirates Arms in kraze, pou ou met en batiman la pou kout lekivalan 450 lakaz, avek en pti bout parking par deryer avek de letaz lo la. Mwan konman mon ti tann sa, konman mon'n tann sa, mon dir, be i pa posib, i pa posib. Ler ou get sa grander batiman ki zot pe al fer, se en batiman ki normal, ki ou kapab met biro, me i pa kapab kout 450 milyon roupi. Alor mwan ki mon'n fer, konman en dimoun ki en manm Fon Pansyon, mon ekri en let. Mon dir ek zot, tre senp. Mon dir, bann la, mon'n deza kontribye dan sa fon, mon kapab war plan sa bilding silvouple, akoz bizwen en bilding ki son blok i annan bann pti bor, bann pti rebor lor lo la. I kapab son tol i met dyaman, mon pa konnen. Alor mon dir, be donn mwan sa plan, mon a get en kou, mon ava al kot en arsitek, enzenyer, QS a dir mwan, be vre tonton, be sa en bilding ki kout en ta. Ou konnen, ni reponn mon let. Mwan ki'n kontribye ladan, se mon larzan, se pa larzan gouvernman Fon Pansyon. Ni reponn mon let zot pa'n reponn. Nanryen zot pa dir. Me nou pe koz lo Lasanble Nasyonal. Ki Lasanble Nasyonal in fer dan sa zafer ziska ozordi? Nanryen ditou. Personn pa demann kestyon. Personn pa demande ki pe arive ek lavaler 450 lakaz. Si ou get pri sa bann lakaz Perseverance, i vo petet 1000 lakaz Perseverance ki zot zot dir pe al koute pou met zis lo sa batiman Pirates Arms. Ki mannyer zot ti pe al fer? Sa i mon teori pou mwan. Zot ti pe al donn en gro kontra Msye Entel, i ti pou ganny 450 milyon roupi dan son pos, detrwa msye ti pou partaze, apre i ti pou dir, ou la la, nou'n met en zoli bilding pou zot, Fon Pansyon pe ganny en bon rannman, e nou tou nou pou viv ere pou leternite. Se sa zistwar ki zot anvi rakont nou, e Lasanble pa dir nanryen. I annan plizyer lezot ankor. Mwan mon la pou dir zot, in ler pou nou sanze sa kalite Lasanble ki pa enterese ek dimoun, ki pa enterese azir konman en tyek lo gouvernman. I devret parey en kamera lo gouvernman. Ler gouvernman i fer keksoz ki mal, se li ki devret kriy gouvernman, met li devan, kestyonn li e fer li donn en larepons devan kamera ki ou ek mwan i devret war. Se sa ki nou nou pe al fer dan Lasanble Nasyonal. Se sa ki nou nou anvi. Finalman, mon trwazyenm pwen, nou anvi koz en pe lo nou pei, lo Anse Etoile, e ki bann fleo ki nou vwar otour nou. E ki nou pe fer? Ozordi ler ou gete, tou dimoun kot mon'n pase, detrwa lakaz, dimoun pe koz lo problenm loan. Dimoun pe koz lo problenm viktimizasyon. Mon piti, i ti pou ganny en scholarship, me i pa kapab gannyen akoz malgre i annan 18 an, zot krwar son paran i lopozisyon, viktimiz li, pa donn li. E sa i mal. I annan lezot problenm ankor dan nou distrik. Nou napa en lekol segonder, nou napa en klinik. Mon konpran sa. Zot a dir ou napa ase larzan. I annan en gran klinik anvil, i annan lekol lezot landrwa. Me i annan serten landrwa kot ou kapab fer en pti bus shelter. Zot pa fer. I annan landrwa kot zot kapab met en fasilite pou nou peser, par egzanp. Nou bann peser ozordi bezwen drayv 8 kilomet pou al rod ice, pou al rod benzin, pou zot met dan zot bato. Kot zot antre, lapas i bloke. Sa bann keksoz pa pou kout bokou larzan, me i pou aranz lavi nou bann sitwayen. Se sa ki manke. Alors mwan, avek tou limilite, mon debout devan zot, mon dir zot mwan, mon pa pare pou asize parey en po fler dan Lasanble kan i annan keksoz ki tous nou bann zanfan. En lot keksoz ki tous nou bann zanfan, se sa fleo drog. Ki Lasanble pe fer pou adres sa fleo drog? Zot pa pe fer nanryen ladan. Alors mon dir zot, annou travay ansanm. Donn mwan sa sans, donn mwan sa sans pour mwan vin travay ek zot, pour mwan kapab anmenn en meyer Sesel atraver en Lasanble Nasyonal. Mon kont lo zot sipor. Mon kont lo sipor tou distrik. Mon ti a kontan remersi zot. Mon kont lo zot sipor dan sa eleksyon. Mersi bokou.